ए, हेलो। हाँ। बांधता है जरा, जरा। 500 में एक। ताली मारता का? 500 में एक, क्या बोलता? हाँ, ये झाड़ मारता ना, वो ऊपर ऊपर लेके जाता। ये क्या है? हाँ, ये है। एक चड्डी है, चड्डी। ये, माँ को बता देंगे तो आज, है? ये वो चड्डी है, ये वो 10 रुपये का फट है। फट है? हाँ। हाँ, ये 10 रुपये है। 10 रुपये नहीं, फट है। फट है। आपको करिता मा हिंदी वाले। सीधे सीधे काको। हाँ, पितुर दड़िया। हाँ, पितुर दड़िया। हाँ, हमको गोंडी है पितुर दड़िया। काशी दड़िया। हाँ, काशी दड़िया। हमको दड़ी है माँ, चोटू है माँ, कानिन। हाँ, दड़ी। 2 रुपये में। ले लो, ले लो। ए, ले, ले, ले। 2 रुपये में ये करके। हाँ, 2 रुपये में। पैसा दे। बाद में का बात? बात कर रही कोई? क्या थोड़ा दे दो। भाई कर रहे हैं, काम कर दे। पैसा दे। बाद में, बाद में। रुको, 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 रुको। ए, पैसा, ए। पैसा बना हमको। पैसा सीधे सीधे सीसा। कौन से गाँव है तू? ओ, उटनूर का है, जैनूर का है, बहुत दूर है। क्या है क्या? हाँ, आता। हाँ? ए, वेलो, हिंदी बात कर। रात को आया कहीं दे, ना करी कोई बाहर काढ़ी। गाय की नहीं, तुम का लेगी, कोई तो नहीं बैठे। कोया मंता। मावा कोया मंता। मावा वेलो वेले कड़क मंता, नाम पाद मिर्जिन ता। नाम तेरे मानता। निम रोनी रा। हाँ? मानता, गुड नाइट।